Lekilal ta vo'oxuk, kermanotak, yan vuelta jun semana más ya ke komemotik kada lunes. Pues li' xa oyotike ta jchantik sk'op smantal jtotik. K'usi ti chka'itik, k'usi ta jchantik li k'ak'al tanali. Ep xa ta velta kalojtik, pe ta jcha'altik. Mientras oy buch'u tsjak', oy buch'u ti jcha'kna'tik, oy buch'u tsk'an to cha'i. Li'e ep xa ta velta albil, chanbil. Pero yan vuelta ta jk'eltik, ta jchantik li majob k'abale. Ja' li majob k'abale. Salmos 47. Ba k'elavil li Salmos 47. K'usi chalbotik te. Pero k'usi ta jk'an ta jk'ubanbote, ja' ti xava'ibe smelole. Ta kaxlan k'ope ja' sbi terminología. Ta bats'i k'ope ja' tana k'ot xa ta pasel, xi aketo, o ja' to chk'ot ta pasel, ja' terminología ti atajone. K'usi ora pues chk'ot ta pasel k'usi chal ti Biblia. Salmos 47:1. Chikintao ava'i k'usi chal, naka to chlik, omi xi chale: Jteklumetik akotolik. Te ox k'usi xijlo'ilajote. Ten avil asat, k'el avil ti k'ak'al tanali. Mi'n ka tsmaj sk'ob skotol jteklum? Li'e chal skotol jteklumetik, jnaklejetik, maj ak'obik skotol. K'ak'al tanali ne mu'yuk. Ti jchaptik avile, sa'tik avile. Ja' ep li buch'u mu'yuk tsmaj sk'obe. Ja' epotik porke mu'yuk ta jmaj jk'obe. Ja' juteb ti buch'u tanae. K'u cha'al un? Porke mu'yuk chk'ot ta pasel ti mu'yuk yepal ti buch'u tsmaj sk'ob ne, ja' juteb. Porke sk'an to xk'ot ta pasel, ahorita ta jk'eltik avil k'u cha'al ti k'u yelan, k'usi ora chk'ot ta pasel. Y segunda parte ta 47 one, verso 1 one. Mira. Avanan ta stojol ti Diose. O sea tsots xa'avan. Avanan ta stojol ti Diose. Pero ta muyubajel, li palabra júbilo ja' li muyubajel, ech avan pe ta muyubajel. Entonces ja' yech'omal ye ta muyubajel. Entonces talax xij-avan pe ta muyubajel. Ma'uk melik evi buch'u ch-ok', ch-avan porke isvokol ox chamexuk le', mo'oj, ma'uk te mamal taj ne. Li'e ja' uk'alal xchotij ti ajvalile. K'el avil k'usi chal ta 2. Porke ti jtotike, ti te nakal ta ak'ole, taj ta vinajele, xibal sba. Temible, yu'un xi'bil pues. Ora ten avil asat un. K'el avil un. Mi xi'bil ti jtotik ne, mi xi'bil ti Kajvaltik ne? Mu'yuk. Mu'yuk buch'u xi'taoj. To jun chib tajmek. Sí, jun chib tajmek. Jun chib ti buch'u chi'ta ti jtotike, buch'u chi'ta ti Kajvaltike. Ch'abal. Tu ech' no'ox mulil spasoj kanal. Mu'yuk xi'tael ma' ti jtotike, ti Kajvaltike. Pe li' chal ne mo'oj, xi'tabil. Mu'yuk xi'tabil un. K'el avil lek, mu'yuk xi'tabil. Ja' jelavem ti choplejaletike, ti muliletike. Ja' jelavem. Entonces ti mi ja' jelavem one, mu'yuk xi'tael ti Kajvaltik ne. Mu'yuk. Y ahora, segunda parte. Ta verso 2. Ti Jtotik Diose ja' ajvalil, muk'ta ajvalil spechlej banomil. Bueno, li'e sk'an to xk'ot ta pasel. ¿K'usi ora xk'ot ta pasel li'e? Ta reino milenial. Xmelel ne', jech xk'ot ta pasel ne'. Li k'ak'al tana li'e, mu jna' buch'uot na vo'ote. Mu jna' mi monoteistaot. ¿K'usi ti k'opal taj ne ti monoteista? Teo, Dios. Mono, jun. Ti vinike, li antse xch'unoj jun no'ox Jtotik Dios. Oy ono jech, vu'une monoteistaun. Vu'une. Porke jun k'o li Dios ta jta ta k'elel ta sk'op smantale. Entonces monoteistaun amune. Porke jun k'o, i oy ep texto tak. Jun ti Dios. Mu'yuk bu chib moxi. Pero oy gente. Bueno, vu'une gente chkalbe. Oy kristiano mi xekute ma'uk, ma'uk kristiano. Kristianouke tsk'el lek yav yok, k'u yelan xch'un batel ti sk'op smantal ti Kajvaltike. Ep gente. Gente ja' ti mu sventauk k'usi xch'un batele, k'usi skuxlejin batele. Jelel me li kristiano xchi'uk li gente. Por eso chkal un ep gente. Mu'yuk bu chkal ep kristiano porke mu spas kuadrar ta jta ta k'elel. Toj ep ti gente one. Toj ep ti vinik antsetik one. Chib Dios cha'i u. Dios Totil, Dios Nich'onil. Hasta jech te pajem tane, ta kaxlan k'op ne ja' sbi biteista. ¿K'u cha'al? Porke palabra bi, chib. Teo. Chib Dios. Riox Totil, Riox Nich'onil. Y mi mu x-och ta ajol tava' one, ep bu xpuket yalel ti mantal ta jujot ne. Ja' no mi muk' chava'ie, sí, pero vu'une chka'i ep ti biteistaetik li' ta sba ti banomile. Entonces ja' me tana taj one. Rey grande sobre toda la tierra, xi one. Mo'oj un, porke mientras mi biteista one, la mu'yuk, ma'uk xa Rey grande sobre toda la tierra, porke biteista. Yu'un me ti chib Dios xch'unoj chava' ne. Chib muk'tikil Dios cha'i me chava' ne. Ak'o mi chal Dios Totil, Dios Nich'onil. Pero yu'un xa chib, ak'o mi Nich'onil ti jun one, pero yu'un me chib Dios chava' ne. Ja'ik me chava' taj one, ja' sbi biteista. Oy trinoetik xtok un. ¿K'usi ti trino one? Ja' ti buch'u xch'unoj oxib Dios ne. Y oy jech. Riox Totil, Riox Nich'onil, Riox Ch'ul Espíritu Santo, xiik. Entonces Riox Totil, Riox Nich'onil, Riox Ch'ul Espíritu Santo. Ch'abal lek expresión taje, ch'abal lek yalbenal, pero ja' chkal ti k'usi chalike. ¿Sí? Riox Ch'ul Espíritu Santo, ch'abal lek expresión, ch'abal lek yalbenal, ma'uk jech. Pero komo jech chalik ne, jech ta xkalik, ¿no? Mu me xaval k'u cha'al van xk'opoj mi xachie. Es ke komo jech chalike, jech ta xkalik. Entonces trinoetik mal taj one. Riox Totil jun xa. Riox Nich'onil chib xa Riox. Riox Ch'ul Espíritu Santo. Entonces oxib Dios. Bueno. Ak'o xch'un k'usi tsk'an xch'un. Libreotik ta xch'unel k'usi jk'an jch'untik, ja' no ta jiptik ta lum li k'usi chal li sk'op smantal Kajvaltik tana li' one. Rey grande sobre toda la tierra, xi one. Ma'uk un. Mo'oj, jech mi xachi one, pe mi trinoot o biteistaot one. Entonces ma'uk un, la ajip xa ta lum li texto one. Entonces ep k'usi xilbelajo. Verso 3. Él, o sea Dios, él someterá a los pueblos debajo de nosotros. Ti Jtotik Diose chak'botik ta kok ta jk'obtik skotol jteklumetik. Palabra someter yu'un vo'ot chapas mantal. Li k'ak'al tana li' one, ¿será ke vo'ot chapas mantal? Mo'oj. Mu'yuk orita, mu'yuk buch'u tspas mantal, po pastoretik, ministroetik, ch'abal. Ti mi la ak'el avil leke, pasbilotik ta mantal jkotoltik yu'un ti bestiae. Apokalipsis 17 mal taje. Entonces pasbilotik ta mantal jkotoltik. Ja' ti k'u yelan lok' tal orden yu'un ti ants chotol ta ba bestiae, chotol ta ba muk'ta chone. Taje kalojtik xa k'usi ti muk'ta chone, k'usi ti antse. Kal ti antse lepel ta sba ma' ti jch'unolajele. Ja' lepel ta bail ti antse. Entonces i melel ja' jech xk'ot ta pasel la profecía. Li k'ak'al tana li'e mu'yuk k'otem to ta pasel ma' li'. Yu'un vo'otik chak' ta kok ta jk'obtik ma' ti jteklumetike. Vo'otik la ta jpastik mantal. Vo'otik la ch-och ta kok ta jk'obtik. Pero ok'om cha'ej. K'alal ti mi jk'opojtik ok'om cha'ejne, Mateo 19:27. Pedro laj yal, la sjak' li Pedroe. Ti jtz'akpatijotik ne, Kajval, jtz'akpatijotkutike, k'usi ta jtakutik? Tak'bat: En la regeneración, cuando el Hijo del Hombre se siente sobre su trono de gloria. K'alal me avil chotij spas mantal ti Snich'on ti vinike. Vo'oxuk ek'ne chavich' avabtelik, oy lajcheb tronos, lajcheb sillas, para que chachapanik las 12 tribus de Israel. Verso 28, verso 29. Buch'uk xa un yikta komel ti k'usi x'ayan yu'ne, la stz'akpatiun one, xi ta 29. Vo'otik xa jk'oplaltik ma' ta verso 29 ek'one. Entonces oy kabteltik jujut chop ti mi la jpastik kanale. Oritae pasbilotik ta mantal. Oritae la xa kalboxuk, bestia tspas mantal. Ants lepel ta sba ti muk'ta chone, ja' tspasik mantal. Vo'otike ch'abal to, pero li li' chalone chlaj xak' ta kok ta jk'obtik. Vo'otik la ta jpastik mantal. Entonces li Salmos 47, ma'uk te ya que majob k'abal chik'opoje, ma'uk to entonces yorail, porque mu spas cuadrar el texto. Verso 3, última parte, segunda parte. Y a las naciones, kotol pechlej ta banomil, debajo de nuestros pies. Oy ta yolon kok jk'obtik. Pero li k'ak'al tane li' mu'yuk ta yolon kok jk'obtik. Mo', pasbilotik ta mantal la xa kaltik. Ma'uk yu'un oy ta yolon kok jk'obtik, yu'un vo' chapas mantal, ja' ti k'u xachi ti jechukone. Li'e mu'yuk, melel chakalboxuk, mi hermano. Mu'yuk. Por eso lek jamal k'usi chijyalbotik la palabra. Ahora, verso 4. Él, xi noxtok, o sea, Dios, nos elegirá nuestras heredades. La hermosura de Jacob, la cual amó. Ti Diose ja' sna'oj buy avuni osil chayak'bot. Pero li'e k'ot xa van ta pasel, xijchi. Li'e k'ot xa van ta pasel. Jech ya'luk ma' xayalbenoxe, k'ot xa ta pasel. Porque ak'batik xa ta yok ta sk'obik ti israeletike. Ochik xa batel ta tierra prometida donde fluye leche y miel. Ochik xa ya'luk. Pero mi lak'el leke, li' xlok' jun otro jun gran mensaje. Ep xa ta velta también kalojtik ti li'e ja' jun tema. Ti israeletike ayik ta mosovinel ta Egipto. Egipto xlok' smelol choplejal. Mosovinvan faraón, ajvalil faraón. Faraón sk'elol pukuj. Dios lok'esvan tal. Por eso lok'ik tal ta Egipto. La stuch'ik muk'ta nab, tsajal nab, Mar Rojo ta kaxlan k'ope, tsajal nab. Entonces la stuch'ik ti tsajal nabe. Ep ta velta kalojtik, sk'elol ich'on vo'. Entonces li chich' tuch'el ti muk'ta tsajal nabe sk'elol ich'on vo'. Pero ep ta velta kalojtik ich'on vo' xtokne, o sea, oy bautismo que es sufrimiento, bautismo en agua, bautismo en palabra, bautismo en fuego. Ja'ik ta natajone. Ma'uk noj toj xtok'o, mi jun jun te xa k'el k'un xchi'uke, lajemotik ta te xtok'o. La xa kalbot jayib. Sufrimiento, ja' uk jtematik aba'iye. Te oy xa jun, sufrimiento. Xchibal, bautismo en agua. Yoxibal, en palabra. Sk'op smantal Kajvaltik, tiene que chapas bautizar en palabra. Mi mu'yuk ne, ep ta velta kalojtik, mi hermano. Kalojboxuk ep ta velta. Hasta chak'ejinta, la xa kaltik, chava jten, laj kaltik. Yo quiero nadar, xachi. ¿Cuál estás nadando? Ni siquiera estás bautizado en palabra. Sí la canta, sí, pero cumplimiento no tiene. La xa kaltik le'tene. Va'i, palabra. Ma'uk nox. Bautismo en fuego, k'ok'. Entonces oxib chanib to ma' ti bautismo mi lijk'opoje. Ma'uk no' jun jun. Entonces ja' me sk'elol Mar Rojo ta natajone. Oritane mi avich'oj xa vo'one, mi la palabra también, bautismo en palabra, mi te xa oyotne, entonces oyot xa ta desierto. Pero mu'yuk to cha'och batel ta tierra prometida. Oy to jtos para que jtuch'tik, xij-ochotik batel ta tierra prometida, que es el reino milenial, mi tal Jesucristo por segunda vez. Ja' to me mi oy tavok tak'ob ti pale buch'u yich'oj ti arca del pactone. Ja' to me ti mi ch'abal apaleone, kolemal vinikot antsotne. Ak'o mi oy apale, ti mi tey snoch'anoj sba yu'un stuk, spasoj paleal stukone. Oy me tema mi chak'upintaje, mi hermano. Entonces mas to ti mi ch'abal s-arca de pacto tapalene, ch'abal k'usi chtuch' jelavel ti vo'ot svolojot, volbilot, volbilotik jutsop bu oyotik. Entonces ti mi ch'abal s-arca de pactone, ta arca de pacto tiene que ja' ba'i chjelav ti pale xtsa' yich'ojik batel ti arca de pactoe, tstuch'ik el río Jordán. Entonces vo'otik ek'ne chij-ech'otik también, noch'ol xa chijbat ta spat ti palee y ti arca de pactone, chij-ech'otik hacia la tierra prometida. Ja' chava' chal li', ch'abal stextoal chka'ne mi xachie. Ma'uk tematik taje, naka no'ox en resumen chakabaxuk. Sk'an mi chijk'opojotike, ja' ta natajone. Pero predicado ku'un y ch'uxal ti taje, laj xa kal tal desde Egipto hasta la tierra prometida, predicado ku'un skotol. Li repetición xa no'ox. Entonces ja'ik me ta natajone. 5ne, k'ele k'u xal: Muy batel ti Diose ta muyubajel. Oy to no'ox trompeta xtok. 6: K'ejintao ti Diose, k'ejintao ti ajvalil ku'untike. Va'i chane, ajvalil la ku'untik. Sk'an to me xk'ot ta pasel. Yu'un me ja' ajvalil Dios spexlej banomil. Laj xa kaltik, orita mu'yuk to k'otem ta pasel, milenio to sk'eloj. Verso 8. K'el li ta slajeb ta 7: Cantad con inteligencia. Chak'ejin, chakajtsanbe sk'oplal, chakajtsanbe ya'yejal, pero con inteligencia. Orita laj xa kaltik ep ta velta, mu'yuk smelol k'usi ta jpastik, chij-ech'otik sba banomil. Jch'unolajel me chkalbe tajne. Ma'uk me ma' ti buch'u ono mu'yuk cha'i sk'op Kajvaltikone, le' mas to mu jna'ne. ¿Sí? Pero jch'unolajele melel a, mu'yuk smelol li k'usi tspase, mu'yuk smelol li k'usi ta jpastike. Laj xa jpas jun tematik chava' le' jtentajo. Locura totalmente ma' li religiones, xichi. Y ja' ono melel ne, jech chal la Biblia. Entonces li'one, chotij me xi ta 8. Chotij me ti Diosone, tspas ta mantal spexlej banomil un. ¿K'ak'al tana li'a? Ch'abal. Chotij me ta xchotleb ti Jtotik Diosone. Milenio sk'eloj. A ti jva'lejetikone stsob sbaik un. Tsobolik steklumal ti Dios yu'un ti Abrahame. Li' naka me jpas kanal un. Mu me chk'opoj ta spexlej banomil k'uxuk no'ox yelan. Li'e ja' no me ti jpas kanaletike, k'elom avil. Príncipes mi chk'opoje, no cualquier príncipe. Mu me xaval: A, ja' li jtunel abtel jpatan, jna' oy yabtelike. Ma'uk. Li'e ja' ti jpas kanaletik ta dentro del milenio, como el pueblo del Dios de Abraham. Ja' no'ox snitilul jva'lejetik yu'un snitilul ti Abrahame. Porque de Dios son los escudos de la tierra. Ti Diosone yu'un me ja' jmakombailtik, jpojombailtik spexlej banomil. Svale buk'o toybiluk sk'oplal. ¿Buy ti Dios k'ak'al tana li' ja' j-escudotike? Si ep viniketik buch'u oy stak'inike. Entonces, ¿k'usi s-escudo, smakomba, spojomba li viniketik antsetik k'ak'al tana li'e, buch'u jk'ulejetike? Stak'in. Mak ava' a'yej, mi solel mu'yuk aviloje. Vu'une oy lek jlicenciado, xiik. Vu'une stak' tojel ta tak'in k'usuk. Jechal ya'okik. ¿Buy kom ti escudo Jehováne? ¿Buy kom ti Kajvaltikone? Mu'yuk, porque ma'uk yorail, mi hermano. Claro, mi xaval ma' ti mi mu'yuk xpojvan ti Kajvaltikne, pe jun chib ti buch'u te spat yo'on tone. Oritae ja' ti tak'in jelaveme. Buch'u ep stak'ine ja' s-escudo, buch'u lek slicenciadoe ja' spojomba. Mu xasa'be mas sjol, porque oy spojomba, oy stak'in, oy s-escudo, oy slicenciado y ya. Entonces, ¿bu kom ti Bibliane, ti buch'u spat yo'on Kajvaltikne? To jun yotsil. Noch'ano no'ox li Salmo 98ne, ko'ol chk'opoj chak li Salmo 47, li k'usi xa ta jam anopbentik k'ak'al tana li'one. Primera de Samuel 10. K'u yelan k'alal chotij ta abtelal Saúl. Capítulo 10, Primera de Samuel. K'u yelan k'alal chotij ta abtelal Saúl. Oxib no ajvalil chajk'elbot. 10:22. Xi chalbotik 10:22. Ana, ¿bu oy ti buch'u ta jmalamalatike? Es que la buch'u tsmalamalaik. Pero laj yal Dios: A pero mu'yuk, le' oye. Ya'ik bu oy one, bat la sk'elik tal un. Te la la staik tal un. A k'alal yik'ik tal one, yak'ik ta o'lol un, spetik muyel un. Spetik muyel ti ajvalil Saúl ne, spetik muyel. Kajal xa oy yu'unik un. ¿K'usi laj yalik? ¿K'usi laj yal ti Samuel ne? Li' me oy ti ajvalil ku'untik ne. Ja' me st'ujben ti Kajvaltik one. Li'e, ¿mi xko'laj chak k'u cha'al yan viniketik xana' ti buch'u kom ta ajvalilale? K'al ya'ik ja' ajvalil ne, spechlej skotolik ti k'u yepal te xvolet ta spat xokone. Xmuyubajik un, la laj yalik un: ¡Viva el rey!, xiik la un, la laj smaj sk'obik un. Entonces ja' chk'opoj chava'i ti Salmos 47. Primero de Reyes 1:34, ba'be chk'opojotik ta Salomón. Y de ahí ba'be ya'luk ma' ti David ne. Pero bueno, ya que ja' Primer Reyes 1:34. Sk'oplal Salomón. Sk'oplal Salomón k'al kom ta ajvalilal. K'elavil k'usi chalbotik 1:34. K'elavil, xi ti Diose. Ak'bik yabtel ti Sadoke. ¿K'usi chkom yabtel ti Sadoke? Paleal. Ak'bik yabtel ti Natane. ¿K'usi yabtel chkom? Profeta. Entonces, y jun sajvalilik un. Mi la avak'ik ti abtelal ne, tijik me trompeta un y avananik me un, xi me xavalik ne. Li'e oy admiración un. ¡Viva el rey Salomón! Smaj xcha' sk'obik un. Ma'uk yu'un cada culto. Ma'uk yu'un jech o. Ja' o k'alal xchotij no'ox ti ajvalile. Entonces li'e Salomón. Ahora ba jk'eltik avil David, Segunda Reyes, capítulo 11 y su verso 12. Y con eso ja' no mi jam jnopbentik one. Ja' no mi ka'itik one, 11:12. Sk'oplal xa me David un. Sk'oplal David. 11:12. K'elavi k'usi chal. Va' ne lok' tal ti jun vinik snich'on ti ajvalile. Yich'oj xa tal ti corona one. Y lik yalbe slo'ilal un ti testimonio ne, lik yalbe slo'ilal k'u cha'al ono'ox chich' ak'el abtelal, svinajesbe ti jteklum ne. Y ak'bat unción, ak'bat aceite ti David one. K'alal yich' aceite one, k'alal vinaj sk'oplal, ja' me ajvalil li' one, xi sk'oplal ne, lik laj smaj sk'obik un. Lik la laj yalik un: ¡Viva el rey!, xiik la un, xvochetik un. Entonces ti va' to bu k'alal chik'ot li Salmos 47. Mi jam anopben, mi ava'ibe sjam smelol ne. Jna'oj lek que toj ep favoretismotik. Ali favoretismoe ja' ti mechuk chka'itike. Favoretismoe ja' ti k'u yelan ta jk'upintike. Favoretismoe ja' li k'u yelan tsk'an li vinike li antse. Bueno, pero mi oy favoretismo xtok one, mu'yuk, vu'une mu'yuk k'usi chopol chka'i. Vu'une naka chkal ti k'usi melel chal ti Bibliae, k'usi chal ti Kajvaltik ts'ibabil komel ta sk'op smantale. Entonces laj xa kiltik Salmos 47, Salmos 98. Ko'ol chk'opojik. Entonces, ¿k'usi más chijlo'ilaj o tajone, si laj ka'ibetik sjam smelole? Yo creo que laj ava'ibe sjam, laj ava'ibe smelol. Chkom ta atarial, chkom ta avok ta ak'ob. Vu'une naka laj kal, naka laj jchol con su terminología. K'elavil li terminología, solo porque mu'yuk buch'u sjak', mu'yuk buch'u solel. Mu jna' mi mu'yuk tsna' k'usi ti terminología, mu jna', pero lek jamal chk'opoj ma' li sk'op smantal ti Jtotike, ti Kajvaltike. Li' k'alal laj ko'nontik, kolyal Jtotik laj skoltaotik, kolyal Jtotik laj ka'ibetik sk'op smantal. Y baluk ka'itik ta bik'it ta muk'. Lekilal ta vo'oxuk, kermanotak.